Wĩvo wĩthĩa, ala aume wĩthĩa no ma makinda we. Kana wakomana na aume asu ma makinda, ũkamwĩa ĩthe a mboi, ka imagine nethĩa syoka. Ũkew'a akwĩa, "Ah, no w'o we." Lakini inya syana kwa ũmũnthĩ. Nũmbũmĩĩsye ndw'ĩke mwose waku. Ndamungi na tikĩwo. Nasya yakwa ĩvinya. Ũkĩthĩa ũmũeleetye nesa ĩthe a mboi. Aikwa imagine nethĩa syoka akakwĩa we. Syana syakwa. Inya syana na nyie ndina ũvũthya. One mbwa. Na ti matharau, ndina ũvũthya nyie. Lakini nũmbũmĩĩsye. Nũmbĩtĩkĩlye o kwa ũmũnthĩ kwa ĩvinda yĩĩ yĩmwe. Nĩtw'ĩke mwose. Mũtheu njimina eka. Ngũne ũkanga mũtune. Nĩ thayũ. Ana ma Isilaeli mainge mũingo ĩya, nĩmeĩthĩwa na maitha kũ. Thayũ njimina eka. Nĩ thayũ vau ve vinya. Inya syana, nũmbũmĩĩsye vanini kwa ũmũnthĩ noimbĩtĩkĩlye. Aema. Syana syakwa ndie. Nambe ũtw'ĩka mwose. Na kwĩtie nginya waema. Ndũmĩo kĩngwete, tio katata yu. Nginati kĩw'o. Ngũne ũkanga mũtune. Yo twambe kũinja ana ma Isilaeli. Ndamu nginati. Matanethĩwa vaa nĩ Amisili. Na syaya kwa ĩvinya. Mũuto ũsu ngwĩw'a nĩ wa Amisili. Yana sya kwa ndiye. Eka nambe kũinja ana ma Isilaeli mũingo. Emba wangete Ngai. Kũndũ ũmbĩtĩkĩlya na ti kwa ũthũku. Na sya kwa ndiye ka. Ngũne ũkanga mũtune. Ĩkũna yĩmwe. Ngete Ngai. Mũtheu njimina eka. Nĩ thayũ vau ve vinya. We. Mũtheu njimina. We, we, inya syana ũkũlya ko ĩndĩ ende. Vau ve vinya. Ai endi ndia. Na kwĩtie nginya waema. Nũndũ kwethĩwa. Kwa ndieka.